Ma'alob k'iin, muy buenos días. Taak a wojéeltik ba'ax tin jaantaj bejla'e', ¿que quieres saber qué comí el día de hoy? Chéen ch'a'abil, muy rápido. Iik, chile, p'aak, tomate, cebolla, cebolla, papas, papas. Tin múuch' tsajto'ob, lo freí juntos. Leti' lela', es esto. Jach máan ki', qué rico. Lelo' teen beetej, esto yo lo hice. Jach máan séeb u beeta'al, se hace muy rápido, se cocina muy rápido. Yéetel in ki'ichpan watane', mi hermosa mujer, tu beetaj pak'achbil waaj, hizo tortillas a mano. Tortillas a mano, pak'achbil waaj. Jach chokoj, muy caliente. Beyo' jach máan ki', así está muy rico. Yéetel u láak' xane' tak beetaj tia'al k uk'ej, otro hicimos para beber. Limón yéetel pepino, limón y pepino. Lela' síis, síis, este está muy frío. Ma'alob túun láak'tsile'ex, bueno amigos, kexi' wa ta kane'ex maaya, espero que hayan aprendido maya. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óolal, les envío saludos. In k'aaba'e' José Javier May Chan, mi nombre es José Javier May Chan. Hasta pronto.